Pasahat hami ma tu hamuna hulahula nami dohot tulang nami. Alai tu molo hujaha ma ra acara. Na parjolo hupasahat hami ma tu paidua ni suhut marhuhuasi. Dungkon i hupasahat hami ma tu tulang nami pasahathon ulos parpudi, ulos saput. Dungkon i muse. Sian hulahula do na bodari. Sian hulahula do dua. Ada tua hol buku hangi ape. Sian hulahula do. Manauri ma tulang. Ulos saput dohot ima sampe tua. Dung i hupasahat hami ma tu tulang nami manauri. Laos songon i ma nang tu dongan sahuta nami. Dungkon i paampuhon hamu ma tu hami. Mardos ni roha ma raja i hulahula dohot tulang. Mangujungi huampu hami ma muse hata na uli na denggan. Ua tulang, atik hosi. Tangiang na ditutup, tangiang. Tangiang. Dungkon i ditutup tangiang sian hulahula ma. Di hamuna raja nami, hulahula nami, tulang nami, raja ni dongan sahuta nami. Nunga tangkas raja nami taadopadopi ima na tuatua nami naung bostang di adat habatahon, naung saur matua. Alani raja nami, hami sian paidua ni suhut manghamauliatehon saluhut denggan basa dohot haradeon ni raja i hulahula nami, tulang nami, dohot dongan sahuta nami. Ulaon di manogot ni ari, ulaon parmomponon. Raja nami, hami sian paidua ni suhut dung sidung angka ulaonta annon ulaon manogot on, ingkon rap do hita mangulahon adat na gok, adat saur matua, sahat tu na mangujungi. Rap do hita raja nami, sian elek dohot somba nami, ingkon tauluhon ma denggan ulaon saur matua ni natuatua on. Nuaeng pe raja nami, dihamauliatehon roha nami ma. Songon i ma hata sian hami paidua ni suhut, horas ma di hita saluhutna. Hupasahat hami ma tu hulahula nami. Jadi parjolo hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, siala asi dohot holong ni rohana di ulaon on dipatiur. Jadi sesuai dohot gokhon dohot jouon muna tu hami, ima hulahula muna, ima asa ro hami laho pasahathon ulos saput dohot ulos sampe tua. Jadi hami sian hulahulamu Rajagukguk mardos ni roha ma hami annon laho mangalehon i. Anggiat ma tu joloan ni ari on sai tu manapuk ma on laengkon na burju on tu angka gellengna, sai paputikputiki hamu ma, ulahon hamu ma i, dos ma rohamu. Jadi tung pe songon dia na boi tarbaen hami, las ma rohamu tu joloan ni ari on. Songon umpasa ma dohonon nami, marenteng ma indahan duhur tu pusu ni durian. Tu dia pe hamu pinompar ni laengkon dohot itongkon tu joloan ni ari on, sai dapot ma angka parsaulian. Aek godang aek laut, dos ni roha sibahen na saut. Jadi sahat-sahat ni solu, dung pasahat hami annon ulos on, sai sahat ma tu panggabean tu parhorasan. Songon i ma jolo hata tambahan. Jadi santabi ma di hamuna keluarga Sianipar. Laos songon i di ala satingki on. Songon i ma jo horo ombasna ate ma di ampara. Haduh rohangku lagi mandok Simanjuntak. Oke. Songon i ma jo horo ombasna di tingki on. Sarupa ma molo di tingki on marsijoloanan ala songon i di amang boru on. Ba sada ma, dos ma tahinta, naung sada pambahenan ma hita di hamuna amang Simanjuntak. Gabe, gabe, gabe. Jadi songon i ma di hamuna keluarga Sianipar, keluarga ni amang boru nami. Memang tung uli di tingki on, tiur ari. Alai di hamu namboru, nang patungki hamu pe namboru ate. Songon i do horo partordingna di tingki on. Ingkon songon on pasna. Alai sada do, ingkon on do sihalashonon ni namboru pas hatiha on. Boi dope amang boru on tadopi di bagasan tingki on, ndang songon angka na masa di saonnari on. Biar pe naeng apala saonnari, ampara nami, ala ni angka situasi, ndang boi pas rap dohot hita di tingki on, sai ditangihon Tuhanta angka pangidoanta. Unang be pangkurangi di rohamuna di ulaonta di tingki on. Sai manumpak ma ditangihon tangiang ni amparanami, denggan ulaonta di bagasan tingki on, laho pataruhon amangboru on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Asa nang songon i ma di hamuna saluhutna, pomparan ni amangboru on, di berenami, beberenami. Sai denggan ma dos tahimuna di na paborhathon amangboru on tu inganan paradianan parsatongkinan i, jala bereng hamu ma di namboru on pas molo dung ganjang umurna, sai godang do sitiruonmuna nama siberengonmuna, pangalapan poda sian namboru on. Pos rohanami, boi do parrohahononmuna cara ni amangboru on di angka na bermasyarakat. Huhatindangkon hami anggo di punguanta di Ompu Palti, na burju do amangboru on. Jadi songon i ma di hamuna tong, pomparan ni amangboru on, tiru hamu ma amangboru on siparngoluonna siganup ari. Asa satingki on dipasahat ma tutu ulos saput, manaputi angka na denggan ma on. Ulos na dipasahat di tingki on sian tulang Raja Gukguk annon dohot hulahula sian Raja Gukguk annon, pasahatonna ma dison ulos saput, Sampetua. Sampetua. Jadi songon i ma, songon nidok ni natuatua: Balga inna tiang ni ruma, balga do tiang ni sopo. Nunga gabe amangboru on, sai tu gabena ma antong hamuna angka pomparanna na umposo. Sahatsahat ni solu, sahat tu bontean, dipasahat ulos on, sai saur ma hamu tong saluhutna jala gabean. Songon i ma hata sian hami, pasahat hamu ma. Pasahat. Tarik ulos na sian toru i. Buat na sian toru. Tarik ulos na sian toru i. Sayang dia mamu. Songon hata pangido ni natura i. Sai manaputi ma na dohot Pasahat sampetua. Kamu tahu apa? Sampai tadinya. Sampai. Mauliate ma di Tuhanta, tong mangalehon hahipason tu hita. Di ibotonami, berenami saluhutna, di tingki on, dipaporsanhon Tuhanta nuaeng tu hamu sada sitaonon na dokdok. Asa songon udan na so hasaongan, alogo na so hapudian. I ma marhite naung jumolo monding ama na tahaholongi, na tapadopado di tonga ni bagas na marampang na marjual on. Di hamuna berenami saluhutna, tangkas do taboto, ia bapa on sebagai seorang guru, seorang pengajar di parsikolaan, sebagai seorang sintua, penatua, na mamparhaladoi huriana di tonga ni huria, jala tongtong manguluhon hamu di parngoluonmuna siganup ari selama ngoluna, sahat tu na mapak hamu mangalului angka na ringkot i. I ma ingot hamu, i ma ulahon hamu asa anggiat di pudian ni ari lam marsangap goar ni bapamuna on, Ompu Stipen Doli. Di hatuaon ni halak ito nuaeng, tongtong hamu marsada ni roha, berkomunikasi, boasa songon dia, lam hipas, dengan lamu lansia, lam suda gogo nuaeng ito on. Nuaeng pe, ito, pasahatonnami ma tu ho ulos sampetua songon tujung, na marpangidoan do hami Amanta Debata, asa tongtong ditangihon tangiangnami na mangkaholongi hamu, bahwasanna sada simbol manang tanda do on, asa totop do hami hula-hulamuna adong di lambungmuna. On pe, sian ias ni roham ma ito, ampehonon nami ma ulos sampe tua on. Jadi marhite ulos na hupasahat hami on tu hamu ito, sai ampe ma na uli, ampe ma na denggan di parngoluanmuna siganup ari. Asa saur ma hamu sahat tu na saur matua. Hata ni Tuhanta do na mandok: Ahu do ama di angka ina na mabalu dohot di angka dakdanak na so marama. Di angka na mabalu na olo manjalo dohot mangkaporseai hata ni Tuhan i, ndang be humasusa, ndang be humaganggu rohana, ai disarihon Tuhanta do sudena. Asa songon hata ni natuatua do nami, diboto nami nang sude pomparanna. Asa sahat ni solu, sahat tu bontean. Dung hupasahat hami ulos sampe tua on tu ho ito, sai saut ma tu panggabean, saut ma tu parhorasan. Ima hata sian hami, hula-hula Rajagukguk. Jadi mauliate ma raja nami, ala nunga dipasahat hamu ulos naung dijalo ni damang na saur matua, ulos saput dohot ulos sampe tua. Nuaeng pe raja nami, pasahaton nami do tong tu hamuna, nunga dipasahat hamu ulos panggabean, angka ulos mambahen horas. Tong do pasahatonmuna hata pasupasu raja nami. Parjolo ma hupasahat hami tu hula-hula nami, dungkon i tu tulang, dungkon i ma na uli ma raja ni dongan sahuta. Paampuhon hamu ma tu hami, asa huampu hami angka na uli na denggan. Tarsongon i do tulang, aturan nangkining, pasahat hamu ulos, saonari hian do hamu mandok hata pasupasu, alai angka na uli na denggan ma i sude i. Parjolo ma tu hula-hula nami mandok hata. Nga sada, nga laos dipasahat. Ima. Songon i ma satulang. Ima. Sahula-hula do. Sahula-hula. Tulang nama. Nga sada rohamuna raja nami. Satulang nama tong. Tu tulang nami ma. Mauliate ma di hamu hasuhuton nami Sianipar. Jadi ala naung selesai tutu acara ni hula-hula Rajagukguk, ima na pasahathon saput dohot sampe tua, nuaeng pe sahat ma tu hami tulang. Di hamu sude pomparan ni lae nami on. Ahu tulang ni bapakmuna on ma ahu. Na boruku ma anak ni laengkon sian Simanullang. Andorang so ditambai bapakku annon hata, dohononku ma saotik hata tu hamu. Ulaon saur matua, las rohangku sebagai tulang ma hami dison dohot bona tulang. Dos rohamu tutu, hubereng hamu minar bohimu di na paborhathon laengkon. Nunga leleng marsahit ra laengkon, nunga dibaen hamu yang terbaik, nunga dibaen hamu usaha, alai songon i pe di Debata do na patutuhon. Jadi di hamu sude angka pomparan ni laengkon, songon ni umpasa dohononku, eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok, Debata silehon tua, horas ma hamu diparorot. Jadi tambahononku saotik nai songon nidok ni 1 Petrus 5 ayat 7 i. Tinggalhon hamu ma sude na hinolsohon ni rohamu tu Ibana, disarihon do hamu. Jadi on pe secara total ingkon tongtong do marhaporseaon hita tu Debata. Hita bahen bapangku ma muse dison hata sian tulang dohot bona tulang. Mauliate. Mauliate di anggi partubu, Rajagukguk. Ia hamu sangap di hami nangkin. Bope na hamu mameakkon, sisada pambahenan hita. Mauliate ma di hamuna. Ulaon saur matua. Molo dung digoari ulaon saur matua, ndang adong be dok ni roha. Alana i do tarpaksinta, jala i do di tangiangta, jala i do nangkona. Alani, holan on, molo saur matua natuatua, berengon ma di pudianna. Dia ma i? Di hasadaon ni anakkonna. Marhite ma di hamu berenami dohot di angka pahompunami, pos ma rohanami di pudian ni lae on. Sada ma hamuna songon daion aek, unang mardua songon daion tuak. Asa dapot angka pasupasu hamuna hinorhon ni ulaon na pinatupamuna sadari on, ulaon saur matua. Di botongku, namboru, puji ma Jahowa ale tondingku. Sian nasa gogongku, sian nasa rohangku mamuji Ibana. I ma dohononmu namboru. Alani aha hudok songon i? Ala dapot do na niundukkonmu di tingki manjalo pasupasu ho dohot berenami on. Ndang jadi sirang so sinirang ni hamatean. I ma sihamauliatehononmu tu Jahowa ate. I ma hamauliatehononmu. Jala titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru ho, dapot ulaon saur matua. I ma sihamauliatehononmu namboru. Nangkin nunga dipasahat ampara parhundulnami, hulahulam, raja Gukguk, ulos pansaput, ulos saput, asi ma roha Amanta Debata manaputi na uli, manaputi na denggan ma on di sude pomparanmu tu angka tingkitingki na naeng ro, asa tamba las ni roham. Dipasahat tu ho ulos sampe tua. Tangiang ni angka hulahulam do i dohot hami amangmu. Asa dapot tongtong songon na nidok ni natuatua i, tio aek di sumur, ganjang aek di bondar. Dilehon Tuhan di ho hahipason dohot ganjang ni umur, tongtong dihaliangi pinompar. Jadi on pe ndang pola ganjang be hata sian hami. Asa dapot ma songon na nidok ni natuatua songon pangidoannami. Asa balga tiang ni sopo, balga tiang ni ruma. Nunga gabe amangborungkon, gabe saur matua, tangkas ma hamu gabe na umposo sahat tu na saur matua. Songon i ma hata sian hami, asa sahat ma solu, sahat ma di bontean, toho ma di rondang ni bulan. Nunga sahat ulaon parmompoon di bagasan manogot on. Sahat ma tu panggabean, tu parhorasan, huhut ma dipasupasu Tuhan. Songon i ma hata sian hami tulang Simanjuntak, pasahat hami ma tu hamuna bona ni hasuhuton. Mauliate ma rajanami tulang hami Simanjuntak. Nunga tung tangkas disauri hamu hami hata pangidoan, hata gabe i dohot marhite hata ni Tuhan. Baik pe, mauliate ma di hamuna, hupasahat hami ma manauri sian raja ni dongan sahuta. Mauliate ma di Debata. Mauliate ma di hita saluhutna. Di parsaurmatuaon ni damang Ompu Stephen Doli on, marpungu hita mangulahon i ma parmompoon, i ma na naeng mangulahon adat saur matua hita. Nunga mardalan dohot denggan jala dipasahat hulahula, i ma songon ulos parpudi, i ma ulos saput. Sai anggiat ma tutu martinangi marbinege Amanta Debata. Saput ma parsaulian, saput ma panggabean, saput ma parhorasan di sude pomparan ni natuatua. Ima tutu. Jala dipasahat muse ulos sampe tua. Sai anggiat ma antong di ho Ompu Stephen Boru, asa songon hau simartolu ma ho na tubu di tonga ni harangan. Leleng ma ho mangolu, torop maribur ma las ni roham, dibahen Debata sian sude angka pomparan. Ima tutu. Laos dipasahat muse angka hata na uli, angka hata na denggan nangkining dohot sian tulang. Asa pinantikhon hujur ma i jolo tapian, jangkon hamu ma sude angka na uli, pareak badan hamu ma, badanmuna ma sude angka na denggan. Ima tutu. Di hamu pomparan ni natuatua nami on. Nunga dipasahat nangkining angka hata na uli tu hamu, dapot ma songon hata ni natuatua. Asa eme sitambatua ma parmeamean ni dengke na momo, sude ma hamu, Amanta Debata ma panjalo na tua, horas jala gabe ma hamu pomparan ni Ompu Stephen Doli on diparorot. Ima tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean na Tigaras. Nunga sahat ulaon parmompoon ni Ompu Stephen Doli on di ari parnangkok ni mataniari on, leleng ma hita mangolu, sahat ma hita on saluhut tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Sian hami dongan sahuta. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Ala nunga tung tangkas disauri hamu hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna tu hami. Nuaeng pe raja nami, ala nunga sun sian hulahula dohot sian tulang dohot sian raja ni dongan sahuta, asa huhamauliatehon hami angka na uli na denggan na pinasahatmuna raja nami. Paampuhon hamu ma tu hami. Dos ma roha ni raja i, tulang dohot hulahula. Di partingkian on, di parnangkok ni mataniari, na tongtong di Tuhanta, ari na uli ari na denggan. Nunga tapatupa adat parmompoon. Songon dia hami hulahulamuna, tulangmuna, nunga hupasahat hami adat pargellengon i, hombar tu naung nihagabeonmuna jala naung huhagabehon hami. Asa songon panimpuli ma sidohonon nami tong tu hamuna angka na marhahamaranggi. Asa balintang pagabe ma tumundalhon sitadoan. Di hamuna angka na marhahamaranggi, horas ma hamu jala gabe, tangkas do bereng hami hamu na maniroi ulaon on. Songon i ma nang di ianakhon nami, bere nami saluhutna. Adong do naeng dua nai bere i na so sahat di angka hinorhon ni situasi. Ndang boi mamereng bangke ni amangboru nami on. Hata ni natuatua mandok, asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Tung tu dia pe hamu bere nami mangalangka di tano parserahan i, sai tusi ma dapotan pansamotan. I ma tutu. Asa sahat, sahat ni solu, sahat na tinogu tu bontean, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat ulaon parmompoon na pinatupa, tapatupa sadari on, sahat ma hita parhorasan, sahat ma tu panggabean huhut didongani Tuhan. I ma tutu. Naung sampulu pitu ma jumadi sampulu ualu. Hata na uli, hata na denggan, ampu hamu ma i martonga ni jabu. I ma tutu. Dapot i ma. Jadi nuaeng pe, ala nunga tangkas dipaampuhon raja ni hulahula i, mangampu ma hita manghamauliatehon di saluhut na binahen ni nasida. Tangkas ma rangkap mangampu, ate. Jadi dos ma rohanta, ate, hita bona ni hasuhuton marga Sianipar. Di naung ro hulahulanta dohot tulangta laho pasahathon adat na uli na denggan, diparsaor ma tu hami abang on. Tajangkon ma saluhutna, ate. Mauliate ma di hamu hula, tulangnami Simanjuntak dohot hulahulanami Rajagukguk, dohot dongan sahutanami. Tung apala tangkas do, rajanami, ririt hamu di angka paradaton dohot pargellengon. Songon dia na hombarna nabodari di pangkataion, i ma di na marria raja, nunga taulahon. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hamu. Nunga sahat be tutu saput ni amanami on. Sai manamputi na uli na denggan ma on sipomparanna saluhutna. Nang hami pe mangido di tangiangmuna, tulangnami Simanjuntak dohot hulahulanami Rajagukguk, songon i ma dongan sahutanami. Di naung dipasahat hamu saput, ihut ma muse dipasahat hamu i ma ulos sampe tua tu angkangnami dison na manghabaluhon abangnami on. Adat di rajanami, ate. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu, nunga sahat be sampe tua tu angkangnami son. Jadi, ho pe angkang, ate, nunga dijalo ho sampe tua sian hulahulanta marga Rajagukguk. Mangasi ma Amanta Debata, dilean ma tua di hita saluhutna, tarlumobi di pomparanmu, ate. Jadi di hamu hulahulanami, nangkin nunga dipasahat hamu singkat ni angka hata na uli na denggan, tarlumobi di hamu dongan sahutanami di na manaruhi ulaonta apala di tingki on. Hami pe tutu sian bona ni hasuhuton mandok mauliate tu hamuna. Jala apala di tingki on, ampuonnami ma tutu angka hata na uli na denggan, dohononnami ma songon hata ni natuatua: Asa horbo sitingko tanduk ma inna sisampang na ualu, parbutuha mangalilit, parmata mangalualu, di balian ma tutu manggagat, di huta marngalungalu. Sude hata na uli hata na denggan naung pinasahatmuna rajanami tu hami, ampuonnami ma i, hot martonga ni jabu. Asa sahat ma solu, sahat ma tutu. Nunga sahat ulaonta apala di tingki on, na mompo huhut dipasahat hamu aja. Sahat ma hita on tu panggabean, sahat tu parhorasan. Songon i ma rajanami, sahat ni hatanami, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Jadi, boha rajanami, tulangnami, ndang pola ditutup tangiang, inna rohangku pe. Baen ma, tulang. Jadi ala naung simpul tu ulaon parmompoonta di bagasan tingki on, martangiang ma hita. Hupuji, hupasangap hami Ho, Tuhan, di sandok ngolunami. Ala huboto hami, Tuhan, Ho do na manompa daging nang tondinami. Laos songon i pe di bagasan tingki on, Tuhan, mangolu manang mate pe hami, ingkon tong do marhaposan tu Ho hami. Di tingki on, Tuhan, di naung mangulai ulaon hombar tu ruhutruhut paradatonnami i, andorang so ditaruhon amang sian i, amangborunami sian i, tu inganan paradianan parsatongkinan i, nunga huulahon hami, Tuhan. Antong asi ma roham, sian na mamulai sahat tu na mangujungi, na manaruhon tu inganan paradianan parsatongkinan i. Pangantoi jala parsidohot ma Ho di saluhutna i, asa boi marture ulaon i, gabe apulapul i di tongatonga ni saluhutna keluarga na tininggalhon ni amangborunami. Antong sahat di tingki on hupasahat hami ma daging nang tondinami tu adopanmu. Di na mangido hami, di tangiang na pinodahonmi tu hami, tangihon ma tangiangnami, rap mangido ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong satia sian Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hita saluhutna. Amen. Sahat ma tu hamu hasuhuton. Mauliate ma, rajanami. Jadi songon i ma tulang, hulahulanami, dongan sahuta, ala nunga simpul ulaon parmompoon, mangolu ma hamu, rajanami.